जरा वसक वसक मत करो रे, वादी के छेड़ा मत करो। का भाई, यो होरो अतरो हऊ क्यों लागे? नवा सणा रे लीला, मीठा मीठा लागे ही, हेको तो खाए ही करो और गई। अरे मिट्ठू बा के माती कड़ा कूण सणा हेड़ियो? वे गिरा था के मारे कम से कम खरो खान जगा का सणा लोग खावा वाला आ गया। अरे कोई लई गयो कोनी। आखो दन डोकरो वहीं बैठो रे, कड़ो भेमड़ो होतो। अरे थोड़ा बहुत हूड़ा ने कागला खावे नी, तो वणा के ऊपर बाटा फेंके होतो। थोड़ा बहुत तो वणा के खावा दे, नी खावा दे। अरे काकी, एल के सणा नवा थाके यहाँ कर रियो मूं। एक डारो कोनी मारे घरे तो। अरे गहूं ने रायड़ो ने वाई दियो। ने पसे बाद में मालूम पड़ी, मुझे तो सणा तो रही गया। सणा तो कहीं नी वाया मारती। ए नाना, झूठ मत बोल। थो मालूम एक दूसरा खा गया आपणे खेता में, जी थने वाया कोनी है। था भाई तो काई रोज ही सणा हेकी री करे ने। मैं तो परसों की दनी गई थी, थारे परात में सणा पड़ा था, क्या था खाने? विगड़ के मत ले था भाई। अरे, वी तो मामा जी के वहाँ ते आया था कट्टा में, बस में मोकला था वणा ने। अरे, मामा जी के वहाँ का सणा तो खादा थाने, ई सणा देख, कतरा बड़ा बड़ा सणा है। देख्या से सणा कदी? कशा सणा व्या देख माके एल के खेता में? ओ, मु तो हर साली, दो तीन बाद भरी ने सणा हेकी लूं, ने प्लास्टिक की डब्बी में भर लूं। आको उनारो सोरा सणा खावे। कई करे, उनारा में नींद नी आवे ने, लू तपे ने, लू वाजे ने, टेम पा तो करनी पड़ेगे। और रोटा ही नी भावे, तो बीच में दपोरी वार में सणा खाईला ने सा पीला। तो कहो काकी, कतरा वीघा खान का सणा वाया थाने एल के, के ज्यादा है? वीघा खान का? 2-2.5 वीघा वेगा नाना। सणा वाया माने तो, घरे दार करा भले सावे मारे तो। 12 महीना में कतरा त्योहार आवे, वेसण सावे बजा ने कई करो पुड़िया उड़िया ने पापड़ी करना पड़े, 12 महीना वो त्योहार आवे देख नाना। तो मु तो हूँ चार पांच बोरी तो सणा घरे करू दार वण की, ने चार पांच बोरी वेसी दूं। कई बात कर दी, 2.5 बीघा का सणा वही के थाने। ओ, तू तो फटकार उड़ी जाए के तो। ओ, कुंटल खान सणा मारे तोल दीजो, मारे दार सा घरे जो लेना पड़ेगा। देखो, दूसरा का पैसा दो, जो दाना भी थाके देता। हाँ, हाँ, ले जाए तू तो। ए, टेम पे काई देगा, पैसा कोने तू टेम पे काई दा तो देता। मैं कहा, ओ, माके वहाँ मंडी तक ले जाओ, किराए भाड़ो वंसेगा। जो माके बाकी सणा वहाँ विकेगा, वणी भाव ते पया दे दीजे। लिपण, घर का सणा वे नी, तो आदमी रोज सणा हेकी सके, दन में तीन वगत सणा हेकी ने खाई सके। मारे घरे मी तीन वगत सणा हेका। हाँ, ये क्या कोनी जा जी गई? यो, हांस का तो कदी रोटा ही नी करा मी। रोज हांस का 4 बजे सणा उपाड़ी ने खाई ला। ने थोड़ी खाणो गहूं की उमे ल्यावा, वी खाई ला। ने पेट भरी जन करे साली पड़ा, घर जई ने सा वणाई ने पी। ने गोदड़ो ओढ़ी ने अशा हुआ तो एवरा उठा ठेठ। ए, सणा ही कही रहा है, ये। वारे, वारे लिपण। हऊ सणा पाक्या थारे, बड़ा बड़ा घेघरा ही तो। अरे, मारे अशास पाक्या है। अरे, ई तो मारे यहाँ का कोनी हो बा। ई तो अड़ी पीरिया के यहाँ का है। मारे तो एक डारो ही कोनी सणा को। हैं? अरे पीरिया के यहाँ का? अरे पीरिया के खेत में तो एक डारो ही कोनी सणा को ने। यो क्या थी हेकी रो अतरा सणा? अरे बा, थाए मालूम कोनी है, 2.5 बीघा का सणा रह गए। ए, ठीक है नी दुनिया में। अरे थाके दार सावे नी। अरे बुलियो मु थाके तो हे नी करेगा सणा, थाके दार सावे? सणा तो मारे सागा, मारे दार करा भले। ए, ए, लिपण, थू मु गणका मती। थो मालूम कोनी गई। सब खेती पे तू मु पीरिया के। पीरिया को तो मांडो तो आधा खेता की पाणता मने की दी है टेम टेम पे। अरे अणके खावा ने सणा कोनी है। पूसी लेनती। बता रे पीरिया। ए लाड़ी, कशा खेत में सणा थारे, बता नी। एक मिनट बा। ये सणा क्या का पीरिया जी? थी मुंह मत बताओ थी। पाणता की थी थाने। झूठ मत बोलो थी। 2.5 बीघा सणा है, काकी झूठ नी बोली सके। काकी अणा बताओ, कशा खेत में सणा थाके? अरे, ई तो मारा भाई ने मोकलिया, ई तो बस में सणा के होरो बाल लीजो घरे, थाके सणा कोनी है जो। कहो काकी, थी तो दन में तीन तीन बार सणा हेकी, रोटे नी करे राते ने। था वो भाई तो रोज ही बस में मोकली जो गई। अरे सही बताओ, कण क्या का सणा ही? थाके खेत का है कि दूसरा क्या का? सही सही बता रे पीरिया, मारे गेरा गेरी सणा रोज कम पड़ रिया है खेत में। मु होसी रो कूण लई जावे, हेवरा पेली परोड़े, ने आधी राते कोई ने कोई मारे सणा लई जाई रो। कड़े थी तो कोनी, थी रोज सणा हेकी रया ने थाके सणा कोनी। हैं, यो कई कही रह्यो लिपण? अन ये बात हांसी वे तो थाके सणा कोनी, ने थी रोज सणा हेकी रया करे। तो ये सणा आई क्या थी रया है रोज? पूछो नी पीरिया थी। जगह बताओ ये रोज की। थाके हाथ लई रया है तो हाँ तो करे। नी खाना मारे तो सणा। मारे ऊपर सोरी को इल्जाम लगावा आई थी दोई। कहो बा, मु कदी थाके सणा लगी गई? मारे सणा कोनी। भले मी रोज सणा हेकी रही है। पर सोरी का नी लगी कण क्या थी। नी खाना मारे सणा ही। पीरे फेंके रे ना सणा खार में। अरे सणा नी खावे तो मत खाए के, खार में कई थी फेंकी दे? मारे यहाँ थी गेरा गेरी उपाड़ी ने लई रही ने सणा खार में फेंकाई गई रही है। सही सही बात कहे के। अरे थी खाई लो था सणा है तो। नी खाना माके। सही रही तो माके घरे। गजब है मारा बा। सणा मारा। ई बारी हता। सोड़ीन साली बढ़िया। देखो भैया, अशो काम है। दर्शकों कमेंट करने बताओ वीडियो कशो लाग्यो। ने आओ होरो खाईला।